Ayns yn glion? Ayns yn glion, va'n aspick beaghey. As va mee geiyrt er breck ayns yn awin. As ren yn aspick çheet orrym. Quoi yn aspick shen? Yn Aspick Hill. Aspick Hill. As va moddey mooar echey, va moddey mooar bwee echey. As v'eh lhiggey yn moddey orrym. As cha row yn moddey goll dys mish edyr, as va'n moddey lheim ayns yn aer, as gounstyrnee, as lheim ayns yn aer, as cha row yn moddey roie geiyrt er mish edyr, as va jeeig mooar dy ushtey ayns shen. As ren mee roie ayns yn, cha row traa aym dy roie boayl erbee elley. As ren mee roie ayns yn jeeig ushtey. As va mee fliugh ooilley heose dys my kione bunnys. As ren mee roie, as va'n aspick geam, "Gow eh, gow eh," that's take him, "gow eh," va'n aspick gra, as cha row yn moddey goll geiyrt er mish edyr, as jeeaghyn ayns yn aer, as gounstyrnee as jeeaghyn ayns yn aer. As ren mee roie dys my thie, ayns yn jeeig yn ushtey, as va mee ooilley fliugh dys my kione bunnys. As va sleih gra, va shassoo er y raad elley, dy row, row eh son toiggal c'raad va mee beaghey eisht. Yes. That's, yes, that's about the bishop. Yes. Yeah. To see now. Well, t'ou toiggal Rhumsaa, vel oo? Oh, va mee keayrtyn ayns Rhumsaa. Va mee ram keayrtyn ayns Rhumsaa. Oh, va mee goll Rhumsaa ayns my laa aeg neesht. Oh, va. Vel oo toiggal yn traa va mwyllin vooar Monk goll mygeayrt? Oh, va mee toiggal shen. As va, is it off yet? No. Okay. It's not off yet. As toiggal. Va mee goll dy Rhumsaa un laa, ayns yn geurey, ayns yn sourey, as ren mee goll dy Rhumsaa ooilley yn raad shooyl, as ren mee çheet dys yn mwyllin vooar Monk, as eisht ren mee goll dys yn mullagh yn Bayr Geinnagh, as v'ad jannoo keeill ayns shen. Va, v'ad jannoo, jannoo keeill. Keeill, v'ad jannoo keeill. V'eh ayns y mullagh yn bayr. Ta mee toiggal. T'ou toiggal shen. Ta mee toiggal shen. As eisht, ren mee goll sheese dys yn droghad clagh, as ren mee goll magh er y Vooiragh, as cha row thieyn erbee er y Vooiragh ec y traa shen. S'liklee nagh row. Va un thie thooit, shen ooilley yn thieyn v'er. Shen ooilley yn thieyn v'ayn. V'eh, shen ooilley yn thieyn. As nish, ta ram thieyn ayn. Oh, ta ram ayn nish. Feallagh noa jeant. Jeant, feallagh noa jeant. Yes. Oh, ram jeu. Ram jeu. Yes. Yes. Cha row fer ayns ram, cha row laghyn shen. Cha row, va daa dooinney woish yn clieau, va beaghey woish yn clieau.